Ñu̱xma ga ñaã rü orawa pexna charümoxẽ, Pa chaueneẽgü, Pa chaueyagü, ñuxre misionerogü ixĩgü, ngextü̱xügü, paxü̃gü ñaã dexánu yaxgüchi Brasilwa rü Tupanaxü̃ pexna ánimo chaxã na ñaãcü piporaexü̃ca̱x rü yexeraãcü penaxüxü̃ca̱x Tupanaãrü puracü. Erü nüma nixĩ ñaã nachicawa tangugüxü̃ río Jacurapá ñaxü̃ca̱x rü nuã changẽxma pexna moxẽ chaxã rü ngẽxgumarüü̃ chaueya Anilia rü namaã chataãẽ rü choxna naxu ñaxü̃ca̱x naxca̱x i ñaã Tupanaãrü puracü i tama naxü wüxigu ñaxü̃ca̱x rü cuxna chaxu rü cüwenagu daa taunecüwa ngexcürüüne meswa rü cuxü̃ nuã naxücu ñaxü̃ca̱x, Pa misionero rüe̱xna, Pa pastor rüe̱xna, Pa miembrogü ñaxü̃ca̱x na iglesiawa puracüexü̃ guxema. Erü nuã i taeneẽgü rü taeyagü rü nanaxwa̱xegü i Tupanaãrü ore na naporaexü̃ rü más nalevantagüxü̃ erü muẽ̱xpü̱xcüna rü taturae rü guxü̃raü̃ taxca̱x i nangu. Notürü yixemagü como misionerocü ngĩxã tanaporaexẽẽ buxü̃gü rü papagü rü mamagü ixĩgüxü̃ rü ngẽmaãcü chama rü Bella Vistawa ne chaxũ rü wüxi charütaxü̃ taãẽ nixĩ na nuã changẽxmaxü̃ rü nüxü̃ charüxũxĩxü̃ norü ore ya Tupana. Erü wüxichigü i ngunewa rü ngẽma nixĩ i ngẽma propósito i choxna rü cuxna naxãxü̃ rü wüxinachigü nüxna ñaã chaueyagü rü chaueneẽgü cü yexeraãcü piporaexü̃ rü yexeraãcü tixĩnüẽtanücü wüxigu namaã i Tupanaãrü ore na nachiga idexagü ngẽma ngechaü̃ na ñuxãcü nawa tüxna nanguxẽẽ i ngẽma chixegüxü̃ i nacümagü i marü tama tüxna naxwa̱xexü̃ ñaxü̃ca̱x, Pa chaueneẽgü, Pa chaueyagü, ñaã rü guxẽẽca̱x nixĩ i pexna taxugü naxca̱x i ñaã nachica na ngẽmaãcü nuã pixĩxü̃ca̱x pexü̃ ixarü. Marü yiĩxü̃ rü chauéga rü Clara Martínez nixĩ ñaxü̃ca̱x marü pe choxü̃ cua̱xgu rü Bella Vistaca̱x chi Peruwa ne chaxũ rü moxẽgüchi ñaxü̃ca̱x naxca̱x guxü̃ma i ñaã mexü̃gü ügüxü̃ marü yiĩxü̃ cü yexeraãcü piporaexü̃ wüxichigü. Tupana perüngü̃xü̃.